Lao jara. Kalau jara. Sampro. Raju nggahi ku raju, raju, raju ncau. Ake jara pencaha poda jara ade. Nggahi-nggahi ku raju, raju, raju. Nggara mori itu, pea mori. Oja sehat semua. Tau ra, tau. Sampro kampoi tolo. Nasi doho. Nasi doho. Awas, baru e. Dou mpoi ke lebe. Kau mura, nahu ti wa'ur. Ampo di sampro-sampro. Hah? Sana na apa ku? Nami wa'u rawi pea. Lenga doho ampo ilo ode. Nahu ampo di sampro. La sai oso doho ma mbonto mura. Au kombi, kombi wara oha, oha ari asu doho ka. Siri ko sacedo docedo. Ndo pa mbanga ha sidi. Rei di sadi. Ana di matara. Lao, kombi wara ko wa'a saciru dociru. Sagobe dogobe. Inae. Tapi nefa ko ni ake na. Sikir kananu nggomi pa lao. Rongga si samada ro mina, samada mode ku dou, ura samada. Ben jai soi. Na ncora hakor ke nahu ma lao nggihi ntiri. Ede saru kore capi. Capi ama hero e. Wara ante ne capi nahu nai didi de. Wa'ura tua-tua capi nggomi doho, kampa wara capi nahu. Lai dei. Na ampo de lao sampro na ta tolo. Bilo ku dei. Au ko da mo na to de. To lama gol da. Ama la One. Yo. Ta be lao kaimu? Ne'e lao ese tolo e. Ampode mu mai ra, dou ma mura ke. Dou mpoi mura. Lenga doho ma de wa'ura mura ro congge. Ede taho ama la One ta be lao kaina karai ke. Ki bae ro lampa lao kakabalu e. Ngupa piti ama rai mangadi wei simbui di Saudi. Doho. Wara oha sagobe dogobe bekoro. Ipi ngaha sidi e. Oe, ama la One, mai ngaha, wara bongi tau na. Alai ina e, kone bongi. Be beranan ngaro turu raho doho ma hadis ntau ra salaja dou. Walau di ara aja, bekoe, sawai di paur makan bekoe. Tor di rai rasa, beko rai doro ti cau, pawe. Hah? Teka ese dana piare. Yo. Aina cowi kandake angi hera. Mati manu e. Jujur, jujur e. Anu, hera e. Sila ne'e teka ese tolo, ama la One ro? Tolo be? Au tolo dare. Ne'e lao sampro e. Au sampro saki, sampro anu. Sampro saki ku rencana ke. Mula teka-teka, mula teka nai-nai didis ro. Sampro rencana ke, au. De iyo ni. Aku nesta naga. De dana 70 are ka. Pate ku saheta karawi kai apa lagi? De sabune si pate kai? Pate kaina de sejuta lima saheta. Ina e. Wa'ura iha wali ake. Kana weha wali piti kalampa wali ni. Ede ina bukan lihi hanu. Aina jaga de hera. De kabune ku mada. Ne'e karawi poa na tau oi nono ani nangi yo. Wara piti de maco-maco ku. Mati langsung. Gua ada pom bensin, ro? Hah? Pom bensin dei ni de. Tau rongko dei mina oto. Alai. Koda pepere songgo-songgo be. Doho kio la Moa do. Bang. Inda di ina lo. Songgo rongko di kio do de na mbei ku do. Hah? Tengkong di jaman. Dede. Dai, dai, dai. Ore tau ndi pake? Iyo. Sampai kuna aya kalau ne. Dari maina kala supu-supu na'e, o mai. Pasti pu rongga tolo e. Mai nggore sampro ro. Pasti pu rongga tolo, ha? Oh, enggak. Itu suku sama ini. Biar main akan nanti dia nggak masalah, aku sih main. Kita cari. Mai, mai. Iya, iya, iya. Dari kau dia tani, mai ra? Iya. Iya, halo, assalamualaikum. Iya. Ada tuh. Tanya, tanya, tanya. Ndake kamu nai. Ore ngena ma nai, inda ndake kamu nai. Orang yang naik, ye. Lagi mana tuh? Apa tuh? Memang udah anu, borlo de, ro ede. Na ntau jau ni, ake ma kalalo re nahu, kola nggomi ke. Tahu saya, oke, oke. Oke, santai, oke. Ede pa wara piti nggomi doho. Mai, kita lari saka kai mani. Ese de. Di ese tolo kamu lao ne, kombi wara kapaja di uta ndi ngaha sidi kai. Kakando, kakando hanu yo, o'o yo. Be berani. Aina dompo kore, au ti wara di sari uma. De ndaiku mele sandake yo. Mai re, tolong apa sama ne. Telang pera. Iya, mai ngaha ro. Mai ni kara au si, mai ta tio, ta tio. Saya dia kira tiloa na ma sampro. Liput ya kan? Wati e, nari-nari, e. Nari-nari pu langka yo. Sa solo langka ma nolo sama. Na ndongki mbali ke nahu re. Hah? Bang, sama terus gini. Nggomi ne tunggu ke iha di ke nahu. Iya, na mori ni. Au si mpoi na nahu. Bukan lo bantu dai. Laki budai, alai. Betul lah. 20 minutes later. Aina kaore-ore lo'i. Kone lo'i sato'i ndake sandake. Ti wara weli udu, weli udu, weli lo'i. Na nggahi weli ku sado'ora nono ni mena lo'i. Taho ra pake sato'i-sato'i ndake lo'i. Hah. Aina nuntu. Aku si sara pea de. Ku nono ku lo'i-lo'i na ade. Kanggihi-kanggihi ma ntuwu pana. Wei ra ana ade ma cowi pa. Hah? Mori e. Ti wara poda ma kasi ade ke nahu mori e. Cina ra angi dei si, nggara hera awa de doho. Ngango ba bensi, bensi ro mina oto, mina oto. De loa pa kani ulu-ulu mina ede wa'ura ni? Hah. Ede daju mori. Mori au mi pisa wa'i ndede lalo. Pak. Au si ma sabatu kai mai. Pede ma ampo de mai ro? Karawi ntiri ra. Aina hako ro na nami mengganu ampo de mai. Tani ja samporo. Mori tani samporo. Asa de ora. Roko deka. Wei ra. Wei si mbuipu di sodi bune po. Haba ntuwu, mada le ele wura ma kento, mada le ele wura ma kento. Wati ngawa nggori wura ma kento re. Wura. Bismillah. Au sandake wali samporo ke. Hah? Wa'ura iha samporo. Wati ra ngawa na lampa lo'i ke. Mo na made lo'i ke ra ke ni, lo'i racu e. Lao ra di made si e. Racu ke ni. Ampo nono ntiri lalo? Hah? Makan pakai saja. Lo'i e. Mori au mori. Da nggori poda susa de. Irae, de made mimi kena hoti compo-compo ke ni. Ampo si ketu dou ketu. Wa'ura hompa. Lu'u ntiri ni mai. Alae. Ini rambut. Dana ntu singgo ntiri, wa'u sarambai dana. Wa'u si ni samporo. Wala dahu ade nggahi sia doho e. Karawi daju, karawi daju nahu ku katei poda. Di rawi. Nggahi daju nahu. Masi daju nahu, ngapa ja karawi, karawi dou. Hah? Nggomi ma sara'a karawi. Dou na mura mena, nahu ampo ja toho samporo. Ini ndi wa'u kese nahu. Mboto ana si ndi uru. Wei si ma da nggadu kone piti sakola kai ana. Ma wati imbi na cou sama cou nahu. Nggahi ma selingkuh-selingkuh na bune nggahi ori Rama. Imbi gosi ori buka. Ori aka si wara pa naraka ndi ru'u. Au gosi kande dero nahu di wei ra ana. Kasi ja ade kre kese abal ode doho e. Wei si da wara di mete oha. Ana si di kuliah di Batara. Ampo de samporo, dou ra mai mura mena. Doko perpei tado. Tadi aka dou ra mpoi mura, sia ampo de samporo. Mai sanawa Ama La One. Mai nono wa'u e. Wara ke. Mai ra. Iyo. Wa'u tengki ke. Mai indo ja ni la made la bom rawi re. Hah? Ede carama nggomi e. Aka sigi ndi carama kai. Mai carama satukar nam karawi. Loa, loa kai jaba kuliahmu. Ampo semester 7 ro waru, semester 7 ede. Ma carama ali nahu. Nampo kuliah agamamu. Hah? Wa'ura mada ni carama. Irae, irae, au temba. Wa'ura mai dosa nahu. Hah? Watipu do'o na dosa. Wati mai. Wati mai mune fuso romo dosa. Na mai to'i-to'i ndake dosa. Allah, wa'ura dosa. Lembo. Mboto kangampu ama ua na'e. Wa'ura dosa nahu ta ndai. Ta nggomi. Wa'ura dosa. Ambo suncu na bau. Lain dosa ta ndai, dosa di Ruma, eli putas, eli ke. Iyo, iyo. Di Al-Qur'an, al hadis, eli saya re. Ede kosu jene ede de bau dero. Alah. Samporo mura ro. Iyo e, ndi mura kena idi di. Samporo lo'i ke dei, bau. Lo'i ke dei ja ni ampo mura. Hah? Alah, ade tani di rawi e. Wa'ura ka, kalau itu mungkor ya, alhamdulillah. Name ba karaso kai da susa. Wa'u aku na karaso, sia sanda. Mela ara ke na tutu na uci lambe. Ede na karawi dou ra nggomi ro. Wa'u si. Wa'u ja nggomi. Oh, carama nahu de ma au wali. Mai ra ta dula ra ya ka, wa'u mai ndai ke hito lopo ke. Hah? Ngaha si tambor wana bobre. Wa'ura mpoi ngaha nami. Janor ngapun. Ncau na e, karoto nggomi e. Bune na nggomi akana wa'u, nami maki de ko nggomi de wa'u. Ncau-ncau na sahe ma ndeko. Ka mai dong kara lao dos, ka mai. Hanu e, rapo ke nami ro bojomu, uta to'i. Biasa to'i ya kan? Ya. Ibu nenter. Iya, itu aku de. Ngguda nahu ke ndi ngaha dou. Insyaallah. Wara bade ma Ama La One. Wati dahu kai made. Kalo, saha, kampaja, kolo, ngaha sama mpungu. Kalo samburi e wa'u dei. Wa'ura weha ulu na piti dou. Wa'ura weha ulu na piti dou, ule ngai mboto kamboto. Susa, wah, susa romo ro. Ni cangok sero. Nconggo Ama La One, niki dana ro sodo, us nconggo ke. Maja na hengara, so, so. Nconggo au ma de hela jari. Sadawa karasa, sambur, sambur, tolo, nconggo kai na. 45. Baru dua ribu lima puluh. Nconggo. Mencangok pangakal 50. Dia boleh kacara kambali piti dou, upa puru lima. Balik ya, kan 2000 tak ada ya. Dah ke beli sore air bade, sia dou tu mata pun tunggu. Ato kataho labo ku. Sura mbali piti dou ke, iya. Iya, siap, siap. Periksa. Iya. Itu talang, biar aing. Mai. Mai, mai, maki, mai dah. Mai, talang. Mai, mai.